Palta a juntzan letra chi jil yul tx'an un ti', wal yel testigo on yin ayon chi ja' ok kok'ul yin Jesucristo ti', ikis. Kaw wal yel chi k'expoj konab'al yuj ta chi jil tx'an Biblia ti', ex hermanos. A jun heyuxhtaq chi q'anjab' heyetoq ti', mimanxa tiempo chi b'eyteq yetoq jun q'anej Dios ti', tol lakan hin ok yin chi wab' ayin ti' junjun k'u, y lakan hin ok yin yet chi ek' xajaw, chi ek' ab'il, chi yaq' watx'k'ulal, chi yaq' Dios watx'k'ulal wib'an yujtol max kin syawtej ok yuninaloq yetoq sq'anej Dios yul tx'an Biblia ti'. Yujtol xhi a sq'anej Dios ikis. A jun ikis ti' chal elapnoq q'anej, a jun tu' chi ja' ok yin kok'ul. Man wal naq jun libro ti'. A jun libro ti'